Ɛn tɛ wala ba jɛn ŋi̱i̱c dan a jɔkä doctrine of use bi kɔn a cop pɛl. Banɛ dit a ku jɛ kɛ iwac kɛ cɛŋ lɔŋ kɛ wä te baŋ thin banɛ jɛ nyɔr ivac nyɔk. A ku kuën a ran kɔ pɛ bɛ bi ran cu thiec kua bi ran cu luɔk kɛ wä kam kɛn jɛ duɔp a di wä kuën kɛ jɛ. Wala mɛn banɛ ruac kɛ kui̱ dɛn tɛ. Kɛ wä ŋi̱i̱c ni kɔn lo̱c ci kɔn kam ni ta̱a̱ ti raar baŋ duɔ̱ɔ̱p a dee ŋuɛt wɛn tëk baŋ ci kɔn lɛl ŋi̱i̱c a bok wä kɔn cu mɛn ŋi̱i̱c jɛn ta̱a̱ ŋi̱i̱c kɔn ji̱ ni cɛ ŋi̱i̱c nhiam ni ruac ni dial ti kɛm kɔn raar. Ku kɛ la ca̱a̱t kɛ ciök a jɛ ruac jɔk bat ci kɔn lan a jɛ la ruac ni kɔn raar baŋ ŋi̱i̱c a dɔ̱diɛn ni ruac ni dial ti kɛm kɔn raar ciök kɛl ciök a rɔ ciök a wä diɔk. Nɔ kɛ ciök a wä ba kɛl. Pan tëë dial tëë ruac kɔn thin. Kɔn kamä jɛ raar a duɔp kuën kɛn a go̱o̱r nyiɛɛt kɛ ŋuet kɔn ŋi̱i̱ni kɔn ruac ni kɔn cu kam raar ciök a ba däk. Kɛn ciök a wɛɛr rɔ. Yɛn a wala ta̱a̱ ban la ruac kɛ jɛ. Ban a ba ban la ruac kɛ kɛl mɛ ban a dil kɛ jɛ. Amɛ luɔk na rɛy tëkä mɛ la nit. Kɛ ta̱a̱ dee ŋuɛt a wɛn tëk. Kɛl mi go̱o̱r ŋuɛt a rɛy tëkädä kɛ wä bɛ dhil lɛn kɛ jɛ. A bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ŋi̱i̱c na yɛn ban ruac a kui̱dɛn tɛ bɛ lat tɛ ruany ti ŋuan ti ban lat wala ban a riwdiɛn jɛ kɛ cuk a dhiec. Tëë secret kɛl mi dee liɛŋ dɛn a buɔm bat a duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ raan. Kɛ wä dee a tuɔɔk ji̱ tëkädä dee raan pith a bum. Kɛl mi dee raan pith a bum kɛ wä dee a pɛl dee a ŋɔaŋac dee a tek wa̱i̱n a gɔaa la ram mi bum bum. Rɛy tëkä ti mi kuac kɛ nɛy ti ŋuan. Kä tëë mɛ ca nhɔkɛ di lat kä tëë mɛ la jɛ kɛ ɔ ca di lat nɔnɔ. Dee guanɛ kui̱ kɛl. Tikɛn tɛ la na la mɛn go̱o̱r kɛ go̱o̱l nɛy ni dial go̱o̱r ran ɔ dee an ram mɛ di̱i̱t ɛlɔ mɛ dee liŋ ni dial mɛ dee ŋa̱c kɛ gɔɔydɛ kua mɛ dee ŋuak rɛɛ raar kɛn dial. Ai dhɔrɔ rɛy luaak kuɔth dee jɛ ram mɛ ŋäc ruac kuɔth ɛlɛny ni nɛy dial mɛn dee a go̱o̱r kɛn ɛ jam mɛ thɛl lɛ jɛ ci ŋuak dee gɔɔ mi kɛ di̱n dee jɛn ram mɛn dee kɔk kɛ di̱i̱t ti ŋuan mi ŋuɔ̱t dee jɛn ram mɛ dee kɔk kɛ mɔ dee rɛɛ raar kɛ jɛ ɛ di in naŋ ni kɛ guurda ni kä pek da mɛ dee ni kel mi go̱o̱r kä. Okay, ruac ama ba rɔɔdan la ruac mi guac kä jɛ mi kua kiɛn jɛn. Nɔmɔ ni cɛ gua la ran nɛk ni rɔɔda. Ti mi ci Baibul a lar kɛ ŋi̱i̱c cok kama rɔ bɛth wel ŋuan kɛn bɛth wel ma cɛ tha̱a̱ny mar mar kɛ kui̱ tëkä. Ruac ni tana jɛn ti ruac kiɛl thin nɔnɔ. Solomon cɛ ruac anɛna cɛ wee i̱ cuŋ ku cu bɛl alɔŋ kä cu tekɛ dueer alɔŋ. Cɛ wee cu pel alɔŋ kä cu rɔ jakä duɔr alɔŋ. Cɛ wee ŋu bɛ rɔ dɛk ɔ ŋu bɛ rɔ jakä liw kɛn nil jɛ duni copani. Ruacɛ mɛnɛ mi ca dee lar naan tɛ mi dee jek ŋu jiök anan nɔ kɛ jɛ. Ni ca dee lar na i̱ ŋu ci raan wä gua̱a̱l luac dɔn ŋu ci raan bum alɔŋ a. Ɛ ŋu lat Solomon a jɛn tɛ̈ɛ̈m ban ruac thin. Ruac ni diaal kɛn ti dee kä ci wä dhiec jɛ ruacɛ mɛ tɛ̈ɛ̈m Solomon a mɛ ca wä lɔc ɛ lɔŋ kɛ a duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t mi ca dee guɛ jɔɔr kä ca dee gɔl kä ruacɛ nɔmɔ dee lat naan ni nɔn a guayɛ. Ruacɛ lat ɛ thuɔ̱k. Mi ci gua̱a̱c lɔ̱ŋ nɛkɛ ni rɔɔdɔ mi ci jiɛɛk lɔ̱ŋ nɛkɛ ni rɔɔdɔ dee raan tëkdɛ gul dhil pa̱a̱r apic. Di tëë la ram ɛn di gɔaa pany di rɛɛ raar duŋ nɔm pa di rɔɔdɛ lɛɛl a duth jɔk bɔ. Kɔ bi nɛy di kɔkiɛn la wä kua bɛ bɛlɛ bɛ cɛ bi kulɛ ciɛ di jɛn ji̱ ram ba gui̱ny ni jɛ. Riɛk kɔ wi̱rɛ jakä jɛ ram a jɔɔc ni jɛn a dee kä jɛ lo mi thilɛ jɛ thilɛ mi ba jek a gɔaa ŋɔ ŋɔ. Nɛkɛ ni rɔɔdɔ kä cu jɛ ni rɔɔdɔ. Lɛ di naac mi ci bi lɔŋ kɛ kap wi̱rɛ wä jakä gɔaa ɛlɔŋ ɛlɔŋ. Kɛ ba guic ni waŋdu bi nɛy diaal rɔɔdiɛn guath nɛy diaal nyuur wa i̱ jiök kut thi̱n. Ni dee raan luɔŋ bä ci dee luɔŋ. Ɛ jɛn ni ma la rɛk wi̱i̱ rɔɔd lath kä duɔɔr mi bi jɔɔc thi̱n wi̱i̱ kä kuɔ̱rä. Lo rɛɛt nɛy diaal raar bi bɛc dee la jek kua bi la cuc kɛ jɛ. Gul secret tëkä ɣöö dee raan tëk dee lɛ la pɛr. Dee wä cɛ lon ɣöö cu ŋuan ŋic ɛlɔŋ ŋi̱c ni kɛ duŋ ni ɣöö ta̱a̱ bi jɔɔc kɛ ji̱ kɛ ŋi̱c ŋuandu nɔmɔnä ku wä yuuth ɛ pɛl. Bi lɛ la duth jɔk thi̱n bi lɛ la bit dee. Ci bi ti diaal wec cu lat a ji̱n cä ŋäc kɛ lɛ la bit dee. Mi ŋäc ji̱ i̱ dee luɔ̱ŋ ram dɔ̱diɛn pɛl lec a mi ŋäc ji̱ i̱ ram dɔ̱diɛn mi cɛɛt kɛ ji̱ a thi̱n lɛ lɛ biɛt. Nɛy ti ŋuan ti tëë talent ti dit alɔ̱ŋ ka thi̱n bat binɛ kɛn wi̱i̱ rɔ cu nyoth bɛ cu ciet ilɛny kɛ wä jɔɔc run. Bɛ nyɔɔc jɔɔc mɛn tëë ji̱ gul a kuɛ alɔ̱ŋ. Mɛn ba ruac a kui̱dɛ wa lɛŋ nɔnɔ duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ kɛɛl mi pi̱i̱th na pɛl kä rɛl na kɛ rɛy tëëkɛ ɛ cuɔ̱c kɛ can kɛ rik. Kɛnɛ bɛc bɛc kua ciaŋ mi jiɛk ti ti go̱o̱r raan kɛ rɛy tëkädɛ ko bɛ kɛ naŋ. Mi la riɛl thikɛ in mi di̱t nɛy ti ŋuan ti ŋa̱c ŋuak ɛn te kä pɛl kä bum ŋäc gɔ̱a̱r nɛy ti pal kuoth agɔa. Kuarkiɛn bɛc kɛn alɔŋ kɛ nɛy ti cuc. Nɛmɛnɛ gul a ni̱i̱t rɛy tëkä ko go̱o̱r raan. Gua̱a̱n ɔ dee raan cuc dee raan tekɛ rik dee raan tek rɛy ciɛŋä mi jiɛk dee raan tekɛ tek mɛ. Mɛ bɛc bɛc alɔŋ nɔmɔ bɛc kulɛ pith a bum kɛɛ jɛn bi jɛ kulɛ jakä wi̱i̱ ɛ gua̱a̱th a tithin. Nɛy diaal a cuc kɛ kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋuak nɛy diaal a can nɛy diaal a can kɛ jiɛk nɛy diaal tekɛ rik kɛ kɛn nɛy diaal tin gɔw ɛn tɛ̈. Kɛ bi kul tek rɛy tëkä nɔmɔ bikɛ rɔ kulɛ luäŋ bɛ kulɛ ciet pa̱a̱r kɛ kɛ bɛ kulɛ ciet gɔw kɛn mi tit yɛn nɛy di testimony nɛ kiɛn la kɛn a ruany ti bɛc bɛc ci la na wi̱i̱ a thin. Nɔmɔnɛ ɛ jɛn mɛn piith na gɔk gul la jɛn cap tëëkä kɛ jɛn gɔk tëëkä tëëk di̱t ɛ mɛn piith na bum kärɛl nath kä gul la cuɔ̱c kɛn rik kɛ ciɛn jiɛ kɛ can. Kɛ cuc tɔ diaal tɔnɔ kɛ ŋi̱eec nath i̱ go̱o̱r riɛl raan kä. A cäŋ a Kuoth go̱o̱r la jɛn luɔt ɛn ca mɛk ni ɣöö nɛ Kuoth diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ cuuc a bɛc, bikɛ cieŋ a bɛc. Kɔn ŋi̱eec jɛn a ci Baibol a lat. Baibol mɛn kɛnɛ kɛ moc i̱ baŋ ti gɔk ca moc ni kɛ bad luck. Ba cieŋ ni yɛ jiɛk bi cuuc ni yɛn ba nyi̱i̱r yɛ ba lo̱k ni yɛ. Ɛŋu tekɛ kɛnɔ. A ɣöö a jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔaa mɛn bi a cieŋ thiek kɛ Kuoth ruac ɛ ma ci thuɔ̱k. Ram mi raan la Kuoth a go̱o̱r a gua̱a̱th a cuc a thi̱n. Mi wi̱i̱ wä cuc bi car. Mi wi̱i̱ wä cuc bi ŋuaŋ ŋa̱c. Mi wi̱i̱ tek rɛy cuc a bi duɔ̱ɔ̱p go̱o̱r kɛ bi rɔ leny. Mi wi̱i̱ tek rɛy cuc a bi rɔ go̱o̱r i̱ bi mi gua̱a̱ lat. Duŋ ni ɣöö riɛk a kɛ ram mi ci cuc, ram mi riŋ riŋ, ram mi jek ti diaal, ram mi lɔr, ram mi thil riɛk. Ci car dee mi bɛ raar wi̱i̱ dee rɔ luäŋ. Ci car dee mi bɛ raar wi̱i̱ dee duɔ̱ɔ̱p go̱o̱r kɛ ɣöö ŋu mi ku la jiɛn thi̱n kä tek ɛ gua̱a̱yɛ. Kä ci ca dee mi bɛ raar i̱ dee na luäk kä ca dee mi tëë yiey kɛ na kä ci na dee mi ra nhɔk kä ca dee mi ra ram mi bum bum. Dee dhil a nyuan mi tëë dee mi pec ŋuak jɛ ruacɛ ma banɛ lat ɛ gua̱a̱ di̱t ɛn cuɔ̱c i̱ dee kɔn a nhɔk. Kɛ ɛ jɛn mɛn gɔaa mi go̱o̱r ran pɛl a cuc a raa rɔɔdɛ mi na thiec ni ɛ duɔ̱ɔ̱r mi di dec rɔɔdu kä di go̱o̱r. Nɛy diaal ti cuc ɛn tɛ nɛy diaal ti luäŋ ŋɔak ɛn tɛ ti bum. Cuc kɛn a lɔŋ a lɔŋ. Tekɛ testimony ti dit a lɔŋ mɛn ɛ nɛy Kuoth diaal tekɛ testimony ti bɛc bɛc. Ji̱n testimony du jaani kɛ mɛn bi lat ɛ bi na wiɛ mi ca liŋ. Jaani kɛ tik du ma bɛc bɛc. Ram mi tekɛ kɔr mi ce̱tkɛ na mɛ ɛ jɛ ram an gua̱a̱ mi bum mi bi rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɛ jɛn bä kulɛ te gua̱a̱th ti thi̱n. Nɛy diaal bum bum mi ran la testimony dɛ kiɛl di na wiɛ. Ŋäc kɔn kɛ kɔn diaal ri̱w diɛn nɛy ti bum bum mi te ti lät ti dit. Kuarkiɛn bä kɛ gua̱a̱th ti bɛc bɛc ɛn ɣöö cikɛ kulɛ ben gua̱a̱th ti bɛc bɛc ɛ tɔ. Ɛ jɛn kukɛ la jakä bi kɛn ɛ nɛy ti tɔ. Ɛ jɛn kukɛ la buɔ̱m nɔkɛ jɛ so ɛn te. Cuac kɛ can kɛ ri gul kɛn a ŋiɛc ti gɔw ti dee naath pith a bum kɛ dee naath pith a gɔaa. Gul gɔaa ni jɛn dee ran ti rɛy cuc a ci ran gɔɔy dee go̱r ram mi ran a cɛ go̱r bɛ pith a gɔaa. Secret dee dee lar ɛn nɛmɛ a cup lɔc ran cäŋ ci nɛy diaal a can mi ruac specific kal a nuäär. Do̱r mi cual a nuäär a ŋuɛn a nuäär a mi ro̱ŋ tin tekɛ jɛ mi riɛŋ ɛ mi te cuc mi lɔr ɛ mi te freedom a cɛ jiɛɛk ram ma cɛ thuɔk. Thilɛ mi gɔaa mi bɛ ca kɛ kui̱dɛ. Mi ca cieŋ a gɔaa la cuc ni jɛn. Gula cap a ɣöö mi cuc raan ɛ jɛn bɛ rɔ kulɛ luäŋ. Ɛ nyɔk lɛn a ŋuan a bɔ la thuɔk kä nuɛr go̱o̱r a cuɔc. Example mi käm kɔn gɔ̱a̱r raar gɔ̱a̱r go̱o̱r ni cuɔc kɛn ɛ buɔth kɛ ciaŋ jiɛk a jɛ luaŋ jɛ. Lɔcdɛ cu dɔŋ bi dun cu lat nuɛr mi gɔ̱a̱r a riŋ. Cɛ rɔ̱ a luäŋ a ɣɔn ram mi gɔ̱a̱r a nɛk buɔth a jɛ la wan a kɛn. Ram mi gɔ̱a̱r a cuc ram mi gɔ̱a̱r a cɛŋ kɛ jiɛk a jɛ la bum. In nɔk kä gua̱a̱r nuɛr a nyam mi cɛŋ kɛ gua̱a̱r nyam mi ca cɛŋ kɛ jiɛk nyam mi ca pith. Ca thok la dɔr la ŋɔk a kui̱c a la lɛt ni ti jiɛk la ruet kɛn jɛ la ŋar jɛ la gur ni dhɔl ban nyam mi cuc mi can. I̱ ɣöö dee dhol a gur. Thilɛ ni jɛ la tini wi̱dɛ kɛ ŋuan a kɛ jɛ nyam la kuɛn kɛ cɛŋ dɛr. Ɛn te cuec a la thok gu la kɔr mɛ thuc nam riɛl nath kä ran la par kɛ ran la bec rɔɔdɛ kɔ bɛ ji̱ rɛl kä bɛ ji̱ pith a bum ko run. Kä wä nɛy diaal can tin cuc a kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋuak kɛ nɛy ti cɛr. Kɛ nɛy ti te yiey kɛ na kɛ nɛy ti la go̱o̱l a sɛt kɛ nɛy ti la duɔɔp a go̱o̱r kɛ nɛy ti la mɛn ti kɛn thi̱n ɛ luäŋ. Ba nɛy diaal ti riɛŋ la dak ɛ lɔŋ ci ɣöö wi̱i̱ kɛ kuɔr ba la wi̱i̱ a dak ɛ lɔŋ kɛn baŋ ko̱o̱t dee buɔ̱m kua baŋ ko̱o̱t dee car a gɔaa la lät ɛn ti jiɛk. Ŋuan nuɛɛrɛ mi cɛ riɛŋ. Cä bä ni ti jiɛk go̱o̱r ni ko̱r go̱o̱r ni go̱o̱r gua̱a̱r go̱o̱r ni ŋa̱r kɔk ni wa̱a̱ ti di̱t cɛŋ ni na jiɛk ŋa̱r jɛn la ni jɛn. Ɛn mi thilɛ mi ti rɛc jɛ liak rɔ kɛ duŋ ram dɔŋ bä liak ni rɔ bi tuar rɔ jɛn bi ma̱a̱n jɛn kuaŋ bi ma̱a̱n jɛn kɛ cat. Jɛn thuɔɔk a dit kɛ ŋuɛn nuɔr ti muɔn mi cɛ riɛŋ guic jɛn wi̱c muɔn lo̱c ci nɛy diaal riɛŋ. Thilɛ lat mi lɛl a go̱o̱r di dɛɛr ɔ la luäŋ jɛ kɛ ni nɛy diaal cɛ wi̱c muɔn. Jɛ riɛk ji̱k ŋuɛn a ti diaal a nɔmɔna kɛ ɣöö riɛŋ kɛn kɛn diaal kɛ ruŋ kuakiɛn. Wiaa la̱a̱n kɛn wi̱c car kɛ tulä dimdu kɛ kɔc i̱ gɔ̱o̱k kɛn rɔ kɛ thuɔɔk ci kɛ nɛy ti ci kuɛn nɛk ci duel nɛk ci ŋun nɛk ci kɛ yo̱o̱n nɛk ci ti diaal ci kɛ gɔw kukɛ lɛ ci wap nɔnɔ kä gul riɛk muɔdac. Lɛk ɣän rɔ yio̱w ram kɔ̱kiɛn la raan a pär wëë ci dee rɔɔdɛ lɛ luäŋ. Nɛy diaal ti lat kɛ ti jiɛk ti ŋuan ɛn tɛ kɛ nɛy diaal ti riɛŋ. Nɛy diaal ti lat kɛ ti ŋuan ti jiɛk. Tin la ti jiɛk ɛn tɛ ti tuar ti tëëdɛ. Ci riɛŋ ɛmɛ daan ci ri zɔɔl riɛŋ kä ŋɛɛnä mɛ tiɛɛr yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ci mɛ ti kä wa̱a̱. Ɛn nɛy ti riɛŋ riɛŋ kiɛn a gua̱a̱ yɛ kä kä. Ɛn tɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. A ti gua̱a̱ ma a ci wä tɔc. Cɛ bi dɔl. Bɛ wec. Kä dɔl ɛ. A ti gua. Cɛ bi niɛn cɛ. Cɛ nɔ niɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n a dɔ̱diɛn mi cɛɛt kɔn a kɛ nuɛr kɛ opposite a ci kɔn ruac a ma go̱o̱r bi kɔn a jakä thuɔk kɛ kɔn nɛy ti go̱o̱l. Ka wa̱a̱ mi can ni ci mi gɔaa dee mi lat a pic kɛ bi kuak ji̱ŋ ni tin dee kulɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Nɛy ria̱ŋ ria̱ŋ kiɛn ɛ kɛn leny nakä gua̱a̱t rɔ pi̱c ni kä buny mɛn tɛ buny ria̱ŋ ria̱ŋ ɛ kɛn bum rɔ ɛ kɛn ko ba ti diaal ba kä moc network ba kä moc internet ba kä phone ba kä computer. Thilɛ mi bɛ jek ɛ bɛc bɛ mi̱th kɛ kuan mi gua̱a̱ bi ŋi̱eth ɛ pual ca bi jut bɛ cu cieŋ ala truk. Ai nɔmɔ mi ca lät ɛ ŋuɛn nuɛrɛ ca nɛk ca yar ca gua̱a̱ ni ci kɔn nɛn tekɛ dɛk. Wi̱ny mɔɔn dɔ̱diɛn luaŋ kä rɔɔdiɛn ɛ ni wi̱ny mɔɔn dɔŋ mi can ɛ di mi gua̱a̱ ku lat di ko bi kuak jek ni kä. But kɔn mi can ɛ jɛn ku gua̱a̱ ni nyɛn ɛ jɛn ku rual luäŋ ɔ ɛ jɛn ku abum mɔ ɛ jɛn ku kua wi̱i̱ gua̱a̱ na cäŋ thilɛ kuak gua̱a̱ bä kulɛ fay ko bä kɛ go̱r kä la ka luäŋ i̱ jek ram rɛŋ rɛŋ ɔ mi cɛ kuak jek la kucɛ use din la raan ɛ cɔr cäŋ ti raan ɛ jɛ mi ci raan yio̱w jek la mɛn di lat ka kucɛ. Ɛ jɛn la na ri̱t gal la na guecɛ lɔŋ ran go̱o̱r yio̱w ti di lɛ nam ram ɛ ti kɛ la cɛ kɛ lat mɛ dee lat. Ni dial cuc tin can lät kɛn ti gɔt buɔm buɔm. Ni dial bum ɛn tɛ ti kɛ kɔr mi gua cäŋ kɛn ŋuɛn ti buɔm buɔm dial kuan ni dit ɛn tɛ ti kɛ kɔr mi gua. Ɛn lan kɛ la car cäŋ ɛ ŋuɛn ɛn wär ti ŋuan kuan ŋun wä ti dit ɛn ci tiat ni ti buɔm buɔm ɛn tɛ. Kɔr in a Gambɛl ɛ jɛn rɛl kɛ kɔ kɛ ni ci pith ɛ Gambɛl mi ci kɔn wä Gambɛl cɛ ŋɔ bana tim cuec Gambɛl both Gambɛl cɛ jɛ Gambɛl lith Gambɛl kɛ ŋut a kɛl juɔth ci kɛn mi jiɛk ci kɛn a ŋac. Rɛy tëëkä ram mi la pɛl kä la ŋuak ŋäc, ɛ ram mi ci cieŋ rɛy tëëkä mi bɛc bɛc. Ɛn ɛ tim yɛn kɛ cäŋ ti ram mi la ni story in tɛ mi gua bɛc bɛc cɛ kɔn cu thin ŋɛc la ruacɛ pɛl ɛlɔŋ. Ɛ ram mi thɛl ti ŋuan ti ŋɛc a ca ruacɛ la ram mi pɛl pɛl, la ruacɛ lo ti ŋɛc ŋuan dɛ tëë kɛ diw. So gu la jɛ ni nɔnɔ piith buɔth kɛn a ŋuk a ŋuk cäŋ jiɛk dial piith kɛn a bum kɛn a cu go̱r. Mɛ rɔ diɛn ti ruac kɛl mɛ kuɔt mɛ bä nyɔk tim kɔn tut kuɔn. Kɛl mi ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ wɛnä ti ŋuan ɛ riɛt ɛmɛ la lar ɛ mi go̱o̱r ɣöö bi buɔ̱m, mi go̱o̱r ɣöö bi ŋuaŋ ŋa̱c, mi go̱o̱r ɣöö bi kuoth pal agua̱t, mi go̱o̱r ɣöö bi gua̱l luäŋ. Cieŋ ni rɛy cuc kä, cieŋ ni rɛy tëëk ɛmɛ bɛc bɛc, cieŋ ni rɛy can kä. Ɔ i̱ jɛn mi cɛ tuɔɔk i̱ thiecɛ kä kuɔth. Mi cɛ tuɔɔk ɛn tëëk ni ma ti thi̱n ɛ gua̱a̱ ɛ mal i̱ kuoth ɛ jiök ɛ mal i̱ kuoth ɛ thiec i̱ gua̱a̱ di na cuɔcɛ a can ɛ can kɛ jiɛk a tarik. Ɛ buɔth ɛ nɛk i̱ jɛn bi rɔ kulɛ luäŋ ɔ i̱ mi cɛ tuɔɔk thiecɛ kä kuɔth. Lotdɛ ni jɛ i̱ jɛn ɛ mal i̱ kuoth ɛ jiök i̱ bi jiök kuoth ɛ ɛn ɛ go̱o̱r ɣöö ba buɔ̱m kä muɔc arik. Go̱o̱r ɣöö ba buɔ̱m muɔc arik. Go̱o̱r ɣöö ba jɛ pal kɛ thuɔ̱k muɔc arik. Ɣöö cɛ cop lɔcdɛ piny ŋäcɛ jɛ i̱ kuri cɛ ni ti ŋuan. La kɛn a lɛ ram kɛɛl ɛ Puɔl mi Baibul ɛ kɔ bia kuɛn a Pilip cio̱k a diɔk bɛth wäl. Puɔl cɛ ruacdɛ ɛn go̱o̱r ɣöö ba cu ce̱tkɛ rɛl cop. Palɛ kɛ kui̱dä kɛ ɣöö dee cu ce̱tkɛ Yecu. Ɛn cɛ nɛn ɛn dee ɛ lo̱ mɛn i̱ puɔt Yecu jiath dee cu ni nɔ thiecɛ ni jɛ kä kuoth i̱ palɛ kɛ ɣöö dee cu jɛ nɔnɔ. Ɛ jɛn gula thuɔk tɛ Christian ti ŋuan la cupä lɔcdiɛn mi ciɛn bi cuc kuoth ɛn bɛ jɛ ba̱ny piny, mi ciɛn bi tekɛ gɔaa kuoth, mi ciɛn bi tekɛ tek cuc, mi ciɛn bi tekɛ background mi gɔaa. Ciɛn ji̱ bi lät ɛ kɛ ɛn kä ti diaal mi lat kɔn ɛn tɛ ci ɣöö bi cɛŋ mi jɛ kiɛl lat kɔn ɣöö diaal mi ken riet kɛ jɛ. La dak ɛn jek yɛn ɛn tɛ ci ɣöö banɛ i̱ canɛ cuc ɛ. But ren ni kɛ jɛ a ti kɔɔr ɛ kɔɔr tëë kuɔɔk ɛ kɔɔr tëë testimony ɛ kɔɔr tëë cuc ɛ kɔɔr tëë tik can ɛ kɔɔr tëë kɛ background ɛ bɛc bɛc. Bɛ irun gua̱a̱th ɛ gua̱a̱th ci kulɛ cop thi̱n ɛ jɛn nɔmɔ la ko̱o̱t ɛmɔ bi naŋ gua̱a̱th mɔnɔ. Ɛ jɛ lat kɔn ɛn tɛ tëë riɛt mi la raan jiök ɛn a raan jiök ɛ garam ɛ gaa kui̱c ɛmɛ jiɛk. Ni jɛn a wa jɛ no̱r ɛ kui̱c ɛmɛ jiɛk ɛ riɛt ɛn ti la wa ji̱n kui̱c ɛ cuɔ̱c. Ɛŋu la raan la̱r kɛ wä nɔ kɛ jɛ kua̱r ram mi tëëdɛ. Nɛmɛ la la̱r kɛ ni jɛ ram mi lät nyin kui̱c ŋuanɛ. Ram mi kui̱c nyin lät nyin kui̱c ŋuanɛ ba cu la̱r riet mɔ. Mɛ la luɔt kɛ ni wä duŋ mi ŋäcɛ mi jiɛk duŋ mi ŋäcɛ cuɔ̱c cɛ tɔ jiɛk ɛ tɔ dee la̱t. Ɛn tɛ gula jɛ luɔt dee conclusion dee kɔn kɔn luɔt dee yi ruac nɛn yi tɔ. Dee kɔn wä kiɛ cuɔ̱c ɛ gula wi̱n naath lɛp kɛ ci raan ti jiɛk wiaa la̱t. Ɛn tɛ gula jɛn lɛp wi̱n naath ci raan ti jiɛk wiaa la̱t ram mi ci cuc cɛ naath dee cɛŋ ɛ jiɛk ram mi ci cuc cɛ. Daa la ti yic kɛ na dee na luth ba riaŋ riaŋ diaal, kɛn ti la cɛŋ na jiɛk, kɛn ti la gui̱ny na, kɛn ti la nyir na, kɛn ti ci na luth, kɛn ti ci a diɛɛr kɛ kui̱ na la liak na rɔ kɛ na ram riaŋ riaŋ. Ɛ wä dee luäŋ na la kap na rɔ nhial la yiɛr na na ne diaal riaŋ riaŋ gaa ne diaal riaŋ riaŋ kɛn gaa ti yiɛr na da. Kɛ thuɔk di rɛy tëë kɛ ruac ɛmɛ thuɔk. Ɛ raan ɛ ku mɛn car bɛ ɛ ŋuɛn ɛ diaal mɛn ben wi̱i̱du bɛ. Mi ci ŋuɛt mi ŋäc ŋuak jiɛk kɛ cia ruac ɛ kɔr bɛ ja. Tëë background mi bɛc bɛc kä mi ci ruac yɛn a nyam mi can wala nyam mi cuc wala nyam mi can kɛ jiɛk. Ɛ cia ruac ŋäc ŋuanä dɛ di lar wä ga bɛ kuɛn ga. Dɛ di lar wä bi kuɛn kä mi nyal ɛnɔ mi ca ruac kɛn a dhol mi ŋäc ŋuak mi can mi cuc. La la ni wä ram mɛ ram mi gɔaa bɛ kuɛn. Reason ɛn tɛ gu laŋ ŋu ŋäc ŋuan ba riaŋ riaŋ diaal a tini kɛn kɛ ŋu a tini kɛn kɛ pɛl ruac ba a tini kɛn kɛ kur ruac. Ko dɛ ji̱ pɛl dɛ pɛl kɛ ruac. War ci o a pɛl kua ŋäc ŋuan mi ci thiap mi cɛ feel mi cɛ jek mi cɛ experience ci tekɛ dɛ bɛ cuɔ. Nɛ mɛnɛ ni rɛy tëëkɛ dan kɔn nuɛrɛ guandɔnä kɔn mɛnɛ guandɔnä kɔn. Ɛn mi jiɛk dhɔr mi bumbum ji̱ guandɛ. O bey kä story ma bɛc bɛc. Ɛ jɛn duɔɔp kɛl ɛn tɛ mi ruac kɔn a kui̱dɛ cuɔc kɛ can kɛ rik kɛ buɔth kɛ cieŋ jiɛk diaal a kɛ ŋuanä ti go̱o̱r raan kɛ kɛ mi ci cieŋ thi̱n ɛ ci rit kɛ kɛ. Cɛ thuɔ̱k ji̱n ram amɔnä ci kɛl rɛy tëëkɛ ŋi̱i̱c kɛl ci jek ci bɛl kä ŋi̱i̱c amɔnä bɛ buɔ̱m alɔŋ kɔɔru kä bɛ ci rial kɛ lɔŋ. Kɛn ruac ɛmɛ gula mi di̱i̱t ɛ ci ma rɛy tëëkɛ raan kä ruadɛ. Ɛ ruac mi rial a naath kä mɛn kuoth ŋäc kuri ci ni diaal raan la kuoth a pal a guamɛth. La kuoth a go̱o̱r a guamɛth. Ni mi ti rik jɛn ni mɔnä jɛn thuɔkdä kuri ci ni diaal ti pal kuoth a thuɔk. Ɛ wä tekɛ ji̱ riŋ nɔ ɛ jɛn ɛ wä nɔnɔ ɛ ni mɛ kä buk kɛ ca gɔr last day bɛn a cok a wɛl kil. Ti pa̱a̱t kil mi ci gɔr rik ikɛ kɛ lam mi nɔ kuoth tɔnɔ. Yi kɛ la ŋi̱eec kuɔth tɔ ti la kuoth naath ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Ɛn tɛ gat mɛ la mɛn ŋi̱eec jɛ di̱i̱th kɛ ɛŋu ni ɛ juac. Inɔ iwa kä kuoth mɛn ŋi̱i̱c jɛ kɔn kɛ jɛ ikɛ rik. Ilo mɛn la kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ discipline duɛ jɛ kɔn kɛ jɛ mɛ cɛŋ kɔn guak kɛ jɛ kɛ rik. La kua pɛr mi ni kɛ cuɔc kɛ rik bi kɔn bi kɛ wi̱dan bɛ cu luny jɔk. Ɛ ca go̱o̱r Christian diaal ba kɛ cum ruac mɛ i̱ raan ci cieŋ i̱ cara kuoth mɛ pal i̱ bi jieŋ ni gɔy ko irun. Ci jɛn go̱o̱r nɔmɔ kuoth mi ci mi te yɛn kɛɛl mi nhɔk ji̱ pi̱c nhokdɛ. Bɛ dhil cieŋ ni ji̱ kɛ ta̱a̱m mɛ ci bi ka̱a̱c raar duɔ̱pdɛ kä ci duɔ̱pdɛ bi dui̱r kä ci ka̱n duɔ̱p bi dui̱r. Ko̱ nɔnɔ ko̱ nhɔk ji̱ bɛ ŋa̱c ram ɛmɛ ci ɛn ŋɛth wa̱i̱ cieŋ gua̱p ka̱a̱c raar rɛydɛ ko̱ nhɔk ji̱. Bɛ ji̱ moc kɛ ŋuan tith bi ji̱ gaŋ thiee kädɛ bat bɛ ji̱ luäk ji̱ diɛn bi kɔn cu tek nɔnɔ. Ko̱ bi tek mi do̱raar jɛ kɛ nɔ biɛ kulɛ pal agɔaa kɛ nɔ ci rɔ bi liak ci rɔ bi kam nhial bi wi̱r cu ti piny. Kuoth mɛn go̱o̱rä ji̱ tëëkä ti ŋuak ti ŋi̱i̱cä raan kɛ kɛ ti dee raan pi̱i̱th kɛ kɛ ti dee ci kɛn mal a wi̱i̱ raan mɛ kɛn raan cɛŋ kɛ rik. Mɛn nhiam go̱o̱rä dee raan ŋi̱eec kɛ loc piny. Liak ci Kuoth a go̱o̱rä, duer mɛ lo̱k Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ëë tuɔɔk duer ni ro̱n nhial kɛ jɛn mɛ ci Kuoth a go̱o̱rä dee tuɔɔk raan. But ta carä jɛ bä ram mi riŋ riŋ ŋu dee pi̱i̱n wä liak rɔ, ram mi thɛrik ŋu dee pi̱i̱n wä liak jɛ, ram mi tëë kɔr mi gɔaa ŋu dee pi̱i̱n wä liak rɔ. Kɛ ɣöö go̱o̱r Kuoth ɣöö ci rɔ bi liak, bɛ dhil cieŋ ni ji̱ cuc kä can kä rɛy riŋnä rɛy bɛc bɛcnä. Ɛn tɛ̈ di rɔ liak thi̱n, ci rɔ bi liak, bi cieŋ kä ŋun tɛ̈ bi cieŋ kɛ muɔ̱ɔ̱l kɛnɛ loc piny kɛ kɔc, thilɛ mi bi rɔ liak kɛ jɛ kop nɛy ti kɔn nɛn. Ɛ wi̱cdɔ bia wi̱i̱ ɛn canɛ ɛn cuɔcɛ gɔɔŋni kɛ nɛy tɔ̱ ŋɔŋ bi cu tek inä ji̱ ram ɛmɔ nin tɛ̈. Ti baŋ diaal kä di liaŋ ni Kuoth mi ci tëë baŋ ko ci kɛɛn kä liak ko liak a duer mi bɛc bɛc mi ci Kuoth gua̱nda luɔ̱ŋ kɛ cik. Nɛy diaal ti nhɔk Kuoth kɛn ci Baibul gɔr jɔc i̱dä nɛy ti mual mual. Ram gɔr a kam nhial ba lɛlä ba luɔc piny, ram a luɔc piny jɛn ba kam nhial duɔɔp kɛl a thiak thiak. Ma la Kuoth ran ma la jek kɛ ja mi ci tekɛ yiëë mual kä yiëë luɔc a piny ko jɛn mɛn ca nyoth a Kuäran Yecu, ca rɔ luɔc piny. Ca ben cieŋ la ram a thɛl luɔt. Mɛn kɔn go̱r Yecu dee banɛ cieŋ la nɛy ti thɛl luɔt ti ci rɔ kam nhial. Nɛmɛ ca dee mi tuɔɔk mi lɔri mi guay mi riɛŋ mi bumi. Bi rɔ dhil liak. Ci Kuoth a ŋa̱c bɛ ji ŋiɛc kɛ nɛmɛ ci di̱n ɔ bɛ cu cieŋ thin nɛ ben Yecu mi ci ŋa̱th di̱t bɛ jɛ ŋiɛth. Bi duɔth ni jɛn lam mi ci kɔɔr ret kɛ ji̱dɛ irun bi kɛk cɛŋ kɛl. A yɛn thil lam mi dhil liak rɔɔdɛ cuɔt cuny ni na mɛn ca kɔɔr ret ji̱dɛ bi tëk kɛ jɛ guay ci path. But ci Kuoth a go̱r bi jiɛn a thil a jɛ experience dɛ bɛ ji jun nhiam bɛ ji yar. Go̱o̱r ni mi bi duɔth ji̱ tëëk du la kuɔk mi ci rɔ bi liak kɛ jɛ. Ŋi̱i̱cä rɛw dama go̱o̱r Kuoth ɣöö ba kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ, go̱o̱r Kuoth ɣöö ba kɔn ŋi̱i̱c kɛ yiëë kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, bi kɔn a tëë yiëë kua, bi kɔn a cɛɛr kɛ kui̱ nath. Ci kɔn bi tëë la selfish ni ti nhɔk ni rɔɔdiɛn. Ci kɔn bi nhɔk ni gɔy kɛ kui̱ tëëk ran, bi kɔn a luak na, bi kɔn nɛy ti paar na, bi kɔn nɛy ti nhɔk na, bi kɔn a nɛy ti nhɔk dee na gɔaa. Nɛmɛ ca tuɔɔk kä ram a riŋ riŋ, ram a riŋ riŋ la liak ni rɔ kɛ na la yɛr ni na ca luäk ni na ca cɛɛr kɛ kui̱ nath. Ca nath rial ɛ kä. La naŋ ni naath kä ti jiɛk, la jak ni tik naath kä kac nhial ko ba ŋar kɛ yio̱o̱ naath bɛ rɔ liak kä na bɛ na naŋ kɛ tik mi bec bec ɛn a thuɔk ɛnɔ. Ɛn tɛ bi Kuoth ji̱ dhil cieŋ ɛnɛ ko ram mi cuc, ram mi can, ram mi te rɛy cieŋ mi jiɛk. La ciaŋ jiɛk understand bɛ guic ni diaal nɔnɔ. Bɛ bi la par nɔ cuɔc ɛmɛn thiaŋ nɔ dee cuc nɛn bec dɛ mi ŋic ɛmɛ. Bɛ ŋac ɛ jɛn tam mi kɛn kɔn example kɛl ɛn tɛ wun ni kɛn ɛmɛn. Tëë kɛl mi ci mɛn ɛ kap nhial mɛn cɛ cop lɔcdä. Wuni ti ŋuan ɛn tɛ la wi̱i̱ a mith a rɛɛk ca kuän cieŋ bi bɛ cam. Nɔmɔ lo̱ŋ mɛn ɛ lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ. La lɔc diɛn a jiɛth a ni ŋäc lɔɔk Kuɔth mi kua ja nɔn ɛn tɛ la wa i̱ kɔn ci wä cieŋ ko kuän ci kɛn a thal nɔmɔ la mɛn a lo̱k. Ti mɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t a mi jiɛɛk a lɔ̱ŋ mi ci rial a kɛ kɛ kui̱ ran kɛ ciɛ bi ben cam. La lɔc naath a jiɛɛk. Reason a wun a kui̱c kɛn bɛc la wi̱i̱ a mɛn jɛ rɛɛk ɔ kä kuan la thaal ɛ jiɛɛk nɛ ŋɔŋ ba ben a ca riaŋ mɛt ni jɛ kɛɛl wal ba dhil pɛlɛ jɛ. Okay, bɛ cop lɔc wun ni nɛn a kä wä thaal wek cɛŋ kɛl kä wä kä kitchen. Wee bɛc dɛ wä jek bɛ bɛ riɛn ni thok dɛ wi̱i̱. Nɛmɛ nɛ bɛ jɛ lɔŋ cɛ ciek bi nyɔk yak kɛ wä ci ba kuɛnda bɛ nyɛ piny. Bɛ tekɛ understanding kɛ wä ga mɛn ga ay gol kɛ cu jɛ lɔŋ kɛ thar thar a dit la kɛn a lɛl na. Bɛ cop lɔcda ɛn tɛ jɛn tam ci kɛn mɛ. Kuoth go̱o̱r rɔ situation ni nɛn di kɔkiɛn banɛ ka understand, bikɛ cop lɔcdan, banɛ ka par, bi kɔn kɛ ŋic kä bi kɔn kɛ nhɔk. Nɛmɛ cɛ bi tuɔɔk ba ŋu kɛn kɔn cuɔth kɛ rɛydiɛn kɛn situation ti cit kɛ tut. Ram mi tɛy riŋ ni rɛy cucä la situation ni nath la ka understand. Kɛn a cop lɔcdɛ ɛ jɛn nɛmɛ Kuoth ŋi̱i̱cä rɛwdɛ go̱o̱r rɔ banɛ cieŋ la ni ti par na, ti nhɔk na, ti beny na gɔɔy, ti ci go̱o̱r gɔɔydiɛn kärɔ. Nɛmɛ cɛ bi tuɔɔk ba ŋu kɛn kɔn cuɔth kɛ rɛy cucä. Ŋi̱i̱cä dɔ̱diɛn mɛ go̱o̱r Kuoth ɛ Kuoth go̱o̱r rɔ bi kɔn a ni ti buɔ̱m buɔ̱m, ti ŋäc ŋɔak, ti pɛl pɛl. Ti buɔ̱m buɔ̱m ca wee ram mɔ bumɛ lɔŋ a wee ɛ lɛt mi di̱i̱t a wee cɛ ti ŋuan lat a wee cɛ rɛy tëkɛ dɛ thilɛ mɛ bɛlɛ. Lat kui̱du ji̱n kä ruaadɛ go̱o̱r Kuoth wä bɛ pi̱th la gat ɛ buɔ̱m buɔ̱m mɛ pɛl pɛl mɛ ŋäc ŋuak mɛ luäŋ rɔm mɛ thil rik mɛ thil ŋum mɛ thil ɛmɛ kui̱cɛ, mɛ thil ɛmɛ kui̱cɛ ca leny. Nɛmɛ ca dee mɛ tuɔɔkä ji̱ mi riɛŋ mɛ, ji̱n bi pi̱th la nyuɔn, bi pi̱th la nyɔp, bi pi̱th la ram kui̱c lat, bi pi̱th la ram nyin nyith, bi pi̱th la ram bum wi̱dɛ, bi pi̱th la ram ci na liŋ mi riɛŋ mɛ. Bi Kuoth dhil cäŋ ɛ bi dhil cuc kua bi dhil can, bɛ wi̱du kula lɛp, bi cu cieŋ ɛ lo̱ŋ ŋi̱c ŋuak. Ci ma ci kɔn lat ni ni dial ti ŋa̱c kɛ ŋuak kɛ la cɛr kɛ ni ti cuc, ci ram riŋ riŋ di ji̱k cɛr kɛ kui̱ nath wala cɛr kɛ kui̱ gɔɔydɛ. La car ni plan ti ci duɔth jɔk, la car ni plan ti thil lut alɔŋ. Ɛn ni ŋi̱c kɔn ram riŋ riŋ an tɛ la car ni wä dɛ birthday ni ŋa̱r, la car ni wä dɛ lɛ lɔŋ ŋa̱r kɛ la ti wi̱dɛ tɔn ŋa̱r yun ŋa̱r. Ram can an tɛ la kua plan ti gɔɔ ti dee jɛ luak ti tëëcän. Ca lat ni ŋa̱r ɛ jɛ ruac a lat kɔn rɛy tëëkä kɔn a luny kä tuɔɔk ci kɔn a tuɔɔk yɛn. Tëëkä dup ti la lat jɛ ndɛ mi thiec raan tëëk iŋu, dee wee tëëkä tɛth lɔc. Iwä lɔc tɛth rɛy tëëkä dup jɛn tëëk tëëkä iwä bi lɔc tɛth. Mi ci nɛy ti kɔŋ la thiec dee kɛn wee tëëkä jiɛth lɔc iwä bi jiɛth lɔc du. A jɛn la tëëk mi gɔaa. Mi ci nɛy ti kɔŋ la thiec duɔp diɔt yɛn dee jiɔ tëëkä iwä bi lɔc la tɛth, bi lɔc la jiɛk la mat yɛn kä na̱rɔ. Mi ci nɛy buɔ̱n aŋuan diɛn nyɔk thiec dee jiɔ tëk ɣöö thilɛ jiɛth lɔc kä thilɛ tɛth lɔc ti dɛr nɔnɔ, tëk mi pɛr thilɛ mi di̱n mi tɛth lɔc kä thilɛ mi di̱n mi jiɛth lɔc. Rɛy piu ni da̱ŋ ŋuan ri rɛna kɛɛl a lɛl ŋuɛn a jɛn alɔŋ ŋuɛn a jɛ lɔc. Ba jɛ lon wee kɛɛl liw ba jɛn ma ŋuɛn a jɛ la ŋi̱i̱c mi gɔaa wä ba jɛn mɛ riɛl ran kä kɛ a jɛn mɛ jak ran kä ran cop ni kɛ. Okay, ban ni mɛ ku nyɔk bi ŋa̱c. Mɛn ci Baibol a lar ni mi mɔl tɛ käm kɔn ŋi̱i̱c da̱ŋ rath ni jɛn ŋi̱i̱c dan cok kä ba rɔ bɛth wal ŋuan kɛn bɛth wal dhiec. Mi ci Baibol a lar i̱ cuŋ ku ci bɛl alɔŋ kä cu tekɛ duɔɔr alɔŋ i̱ cu pɛl alɔŋ kä cu dɔɔr alɔŋ. Mɛn rɛy ŋäc aŋuan i̱ cu ŋuak ŋäc alɔŋ kä cu ŋuak kui̱c alɔŋ. Ruac amɔna dee kɔn a jek i̱ dee kɛ liŋ kɔn ɛ dee. Gu la thok rɛy tëkä kɛ tɛm dee ran tëkä jɛ. A jan sik rɛy tëkä nɔ jaŋ na rɔ kä ram a bee tëkä lɔ. Ci ji̱n ram rɛn muɔk rɔr alɔŋ bat cɛ lon ɔ kɛ ci tekɛ ji̱ ɛ kɛ tekɛ ji̱ bat bi cop diɛn kä naath. Cu nhɔk mi tëë mi di̱i̱t dee lat mi te ji̱ kɛ thi̱n kɛn a lɛ lat lɛt. Nɛmɛ bɛ cop lɔc raan alɔŋ diɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m diaal ka thi̱n bit ni kɛn. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛy diaal ti ŋa̱c kɛ ŋuak ka dhorikiɛn bit kɛ biɛthiɛn ci kɛn cu ɣɔp. Ku rɔ thɛɛr ku cu ɣɔp dɔ̱ŋ i̱ jɛn ci ben alɔŋ ɔ bi puɔ̱c jɛ ruɔ̱n kɔ bɛ bi jɛ bɛ leny ɛmɛ dɔ̱diɛn mi te gua̱a̱m i̱ thiaŋ ni ɔ bin cu ni rɔ piny. Ɛ nyɔk duɔ̱ɔ̱p la leny kɛ na rɛy tëëkä ɛ ɣöö mi ka̱n ci ŋa̱c alɔŋ wala mi kɛn na waŋdiɛn lath kɔɔru. Luäk raan kop raan pi̱i̱th ɛ bum mi kɛn na waŋdiɛn lath jɔɔdu. Naath ɛ kɛ kuoth. Ruanyä ti lat kɛn kɛ cuudu yual naath kɛ cuudu la ti luɔt kɛ puɔ̱nydu kɛ la ti luɔt ti kɛɛdu. Ɛ raan na wɛn kɔɔrä ɛ raan na wuc puɔ̱nydä ɛ ji̱ ca guic thi̱n ɛ naath tëë ni la ram ɛ ci̱t kɛ ku kɛ mislead kɛ naya. Pɛl kɛ kɛn ji̱ ci ŋäc ɛ guay jɛn ji̱n na bi lɛ la ti la ma thɛl luɔt bi lɛ la ti la ma thɛl ma tuɔɔkä jɛ bi lɛ la ti la ram ɛ lɛt ti di mi ci ta̱a̱m ben bi wä bi rɔ la wuɔ ji̱ naath bi lɛ ti ta̱a̱du. Wi̱cdiɛ la jiɛn kä ji̱ kɛn la gui̱ny a ji̱ ca cu understand i̱ jɛn ji̱n nɔmɔ wi̱i̱ kä kuɔr a dee inɔnɔ bɛ bɛc jɛ jek. Example ɛn tɛm ci rɔɔdɛ cu jakä raan luaak kuɔth mi di̱i̱t. Inɔnɔ lo̱c ci cu nyuɔ̱n a jɛ wi̱i̱ kä kuɔr diaal nɛ rik ti bi jek ji̱ luaak kuɔth diaal bi kɛn gui̱ny ji̱ la kuɔth. Ba gui̱ny ji̱ cäŋ a nyal ci dee la go̱r. Ba gui̱ny ji̱ cäŋ a kur a ci dee la ŋa̱r. Ba gui̱ny ji̱ cäŋ a kueth ci raan dee la kueth. Ba gui̱ny ji̱ cäŋ a kac ci dee la kac. Ɛn tɛ kɛn ɛ nɛm ni rɔɔdu. Bikɛ luäŋ ɛ tëk ɛmɔnɔ. Ɛn ci lo̱c naath bi luäŋ kɛ ɣöö koc ɛ thiäŋ ma go̱o̱r kɛn. Ɛ jɛ nɔmɔ lat rik guic ɛ tiŋ ni lat ram dee kɛn ɛ guic ɛ ɣöö dee raan ɛ kueth dee ɛ nyal ni go̱o̱r dee ɛ ni ŋa̱r dee ɛ ni tëëdɛ. Bat ɛ ji̱n ŋäc kɛ bat naath cukɛ jakä bi kɛn ɛ guic ɛnɔ ɛ nyɔk ram ɛ gua̱a̱ lɔŋ. Luk jɛ cɛ ma ci Baibol ɛ lar nɛk in rɔɔdu kuaŋ wä bi rɔ jakä liwɔ. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛn tɛ ɛ kui̱ ŋa̱n in tɛ liɛŋ liŋ kɔn ci kui̱du ɛ kui̱ naath. Tëkdu mɛn thuɔ̱k mi la ruac Kuɔth ɛ gua̱a̱c ɛ di wä ni kɛ maximum. But kä naath cukɛ nyuth ɛ wä ji̱ nɔmɔnä. Ɛ wɛn kɛ kua lɛl lɛl a duth thin kɛ wä ŋäc rɔɔd wä luäŋ jɛ. Mi ŋäc yi luäŋ yi ŋu ci kɔ bɛt a bɛt du bi nɛy ri kɔ kiɛn la lat. Ban mi ci gua̱a̱r ben bi duŋ lɔ lat a nyɔk. A jɛn cap la wan kɛ naath ni mɛ. Cɛ gua̱a̱ kɛ naath bi rɔ jakä ŋäc kɛn ji̱ kɛ kɛɛl mi bi rɛɛr rɔɔd alɔŋ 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 alɔŋ. La ti disadvantage ni kɔ bi kɛn cu guic ni ji̱ nɔ bi kɛn a go̱o̱r ji̱. Bi kɛn a go̱o̱r ji̱ mi thilɛ ji̱ ci duɔɔp bi gua̱a̱ kɛn tɛ ci muny ni rɔɔd kac. Dee ku guic ni ji̱ ni dial dee ku go̱o̱r ji̱ ni dial. Cɛ gɔaa bi ni dial bi kɛn guic ni ji̱. Ji̱n kä rɔɔd gua̱a̱ woo ji̱n rɔ ŋi̱c ku nɛmɛ luäŋ a duɔ̱n dɔmɔnɔ. Duɔɔp dɔ diɛn ci kɔn nyɔk lat a woo. Mɛn la tik a luäŋ mɛn muny nak ŋi̱c ŋuana. A tik cuc ka tik mi te jɔk. Nɛmɛ mi cɛ tuɔɔk yi tëëkä tɔ cɛ thuɔɔk dee raan Kuoth dhil thiec kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛ ci Baibol a lar. Cɛ dee raan Kuoth a jiök gua̱a̱r di̱n. Ɛn cɛ ɛn bä pi̱th a bum ɛn bä rɔ liak ɛn bä wi̱cdɛ kuur ɛn bä kac raar rɛy du mi nhɔk wä bän te kɛɛl. Cɛ ŋä kɛ duɔɔp mi bia jakä thiec kɛ jɛ. Cɛ ŋä kɛ ta̱a̱ mi bia testimony. Cɛ ŋä kɛ tik mi bä ti̱i̱m run. Cɛ ŋä kɛ tik mi bia mi mor. Cɛ ŋä kɛ tik mi cɛ ɛn bä pa̱r wi̱c. Dee raan cu tik inɔ. Nɛmɛ bi pi̱th a bum kɛ bä tik ɛ wä lat kɛ bä rɔɔd ɛ luäŋ. Kɛ jɛn tëk in guɔ jɛn ruacdan in te. Duɔɔp kɛl ɛn pith kɛ raan a bum rɛy tëkä kua duɔɔp kɛl mi wan kɛ tëk mi tëk kɛ kɔr mi bɛc bɛc. La bum ilɔŋ kɛ la tëk ɛ tiami kɛ la tëk ɛ luäŋä kɔɔr bi puɔt kɛ la rɔɔd wa luäŋä kɛ la ji̱n ram mi thuɔk mi ci tëk wɛn la thuɔk. Kɛ duɔɔp di lar jɛ la kuɔth a pal i bum la guar luäŋä la ji̱n ɛ luäk nath la ji̱n ram mi guɔk. Secret ɛ jɔk. Ruac amɛ a raan a go̱o̱r a la thuɔk kä Kuoth. Jɔk ŋa Kuoth ɛ a duɔth a jɔk thin. Ba kulɛ ci go̱o̱r ɛ kɛ. Ji̱n bi kɛ lɛt pa̱ny a lo̱ go̱o̱r ɛ kɛ go̱o̱r ɛ kɛ. Duŋ ni ɣöö jɔk ni Kuoth ɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ ŋɛth kɛ kɛ lɔŋ a wuni kɛ ɣöö Kuoth a jɛn käm kɛ na̱a̱. Malä ja jɔk i̱ cuɔ̱ɔ̱n ŋɛth kɛ kɛ Kuoth mi wi̱i̱ kɛ ka̱m kɛn diaal. Ɛn bä gui̱ny ni ji̱ la dämaar bä gui̱ny ni ji̱ la thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee la go̱o̱r kä ji̱. Cɛ ŋɛ a lo̱o̱ nyin kä tha̱a̱ŋkiɛn dak bä kulɛ wä kɛ ma go̱o̱r kä. Nɔmɔ jɛ la tëk ɣɔnɔ. A wä tëk wur ŋuan yikä bat cikɛ ni jek bi cu te go̱o̱r a diɛn. Ɛ mɛn kan tëëkɛ ni mɛn ci Kuoth a rial kɛ lam mi cɛ bä ka̱m ji̱ kä kɛɛl ni kɛ cɛŋ di rɔ cu pɛl. Ci dee kɛ wä nhiam kɛ go̱o̱r di cu wee ci Yecu jek la lɛl ni jɛ käm ni jɛ ji̱ mɛth mɛth mɛn nɔ bä wä kɛ ma koc kɔn bi nɔ. Mɛn mi ci ŋa̱th wä dit a cɛ ji̱ ŋɛth bɛ Yecu ka̱m a cuɛ rɛn cäŋ lɛl i̱ lar bi tëëk do̱raar jek cäŋ koc cop lɔcdɔ. Cɛ ji̱ bi la yar. Amɛn a tëkdan bä canɛ jɛ nhɔk bi Kuoth kɔn cieŋ ɛnɔ. Ɛn ɣöö i̱ ba kɔn pi̱th kɛ cuɔ̱c kɛ can kɛ rik kɛ ŋu kɛ ŋu ba kulɛ ce̱t go̱o̱r kɔn wä raar rɛydiɛn. Bat ce̱t ɛ bɛ mɛn ɛmɔ kɛ juak banɛ cu wä raar bɛ wi̱i̱ a testimony mi di̱i̱t mɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ gɛr. Kä bɛ luäk raan Kuoth la thiec ɛ testimony te ja̱a̱n ni kɛ mɛn bä lat. Kɛ raan ɛ go̱o̱r ɛ bä te kɛ testimony mɛ bä rul. Mi duŋ jɛ dhɛ luaac a dee na wi̱i̱ ɛmɛ lat ɛ jɛ. A dee na wi̱i̱ ɛmɛ liɛŋ kɛ jɛ mi ci nɔm mi cit kɛ nɔm ɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Bi buɔ̱m alɔŋ kä bi ŋuan ŋa̱c alɔŋ kä bi tekɛ mi di̱i̱t mi bi lat ji̱ tëëk kɛ dɔ̱. Jɛ ruac ɛmɛ secret dan kɔn ci pa ruec kɔn ŋuɛn nuäärä. Ti kɔn kɛ tik ɛmɔ mi ca ran cieŋ a gɔaa la rɔɔdɛ thɔɔlä mi ca ran kam ti diaal ti ro̱ŋä. Cɛ lɛ la cɛrä cɛ lɛ la bumä la tin lɛ da cua thɔɔlä. Nɛ mɛ thuɔkä ni diaal tin te inɔn tɛ ci kɛ rɔ luäŋ. Mi go̱o̱r a nɔ bɛ rɔ luäŋ a duɔth jɔk thin ɛ nyɔk kärɛ kuëë ni ci kɔn a lat pan kɛn a go̱o̱r nyiet. Ni ti gɔɔ pan ci kɔn kɛ jek. Kɛn ni ti tëëdä kɛn ni ti la duɔth jɔk kɛn la jɛn kɛn ci kɔn a jek pan la ni ti gɔɔ. Jɛn ni nɔbɔ. Wä la jɛn secret wä mi wi̱i̱ duɔth jɔk ba jɛn ji̱ ram a luäŋ ram a gɔa. Rɛy ŋɔɔnä diaal. Special wä nhial a mi ran rɔɔdɛ tith kɛ ran kɛ nik a gɔa ran kɛ kuur ala kɛ an te a bia kuan a jɛ nyɔk rɛy bɛ kɔn cu. Wan thin a nyɔk. Ɔŋɔ wänɛ yɛn kɛ niɛn ɔ la na jɛn. Jɛ rɔɔdɛ cu mi. Ɛ ci bia kuan a jɛ nyɔk lat mi cu bɛ lɔcdan a ruac a mi kɛ mi gɔa ma ɛn ci ben kɛ jɔk mi kiɛn cu jiɛn ɛn. Tɛ di cu lem kɛ ci ruac kɔn ɛn ɛ. Ɛn a title an kiɛ lɛw ni̱n diaal thɛ jɛn bok duɔɔp a dee raan a wɛn tik kɛ ruac kɔn doctrine of youth ruac ŋuɛna. Mi dee lar ŋuɛna a wal a duɔɔp kiɛ la cum kɔn a rɔɔdan. Ci Bible ruac kä ŋi̱i̱c i̱ cu te cuŋ alɔŋ cu pɛl alɔŋ cu dɔr alɔŋ cu pɛl alɔŋ cu ŋɔak ŋäc alɔŋ cu te nɛnä. I̱ cu rɔ jakä gɔaa alɔŋ i̱ cu rɔ jakä jiɛk alɔŋ ruac amɔn a gul a thuɔk. Ɛ thuɔ̱k kä naath reason ɛ go̱o̱r kɔn ɛ jɛ kä naath cu rɔ lɛl ɛnɔnɔ kä naath. Cu gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä naath cu jiɛk ɛlɔ̱ŋ kä naath cu pɛl ɛlɔ̱ŋ kä naath. Cu dɔ̱r ɛlɔ̱ŋ kä naath ba rɛy duc ci kɛn jiɛk kɛ ji̱ kä rɔɔd bat ɛ wä kä naath. Ɛ jɛ nɔmɔ bi dhil niɛk wi̱i̱ rɔɔd la̱th nhial naath bi kɛn wɛŋkiɛn bikɛ wä kä ji̱ bi kɛn ɛ tiɛth thi̱n bi kɛn ɛ guic thi̱n bikɛ wee weenä. Amɛn guic ba i̱ pal wä ɛ gua̱a̱mɔ kä rɔɔd i̱ run bi pɛn i̱ run naath bi kɛ kuth. Ruaacnikiɛn bikɛ tëë luaŋ jɛ yual naath kɛ co̱o̱t ɔ bɛ jɛ wä nyuɔ̱th ni gua̱a̱mi. Ɛ nyɔk bi dhil pil kä ci tin go̱o̱r cikɛ bi cop. Naath gua̱a̱ wä bi kɛn lɛl lo̱o̱ thilɛ mi lat kɛ kɛ ji̱ ɛ luaŋ a wunikä. Bi tëë la ram a ci jɛ ram a jɛ kɛ i̱ Kuoth ni jɛn i̱ mi di̱i̱t mi lɛl ŋɔ. Jɛn nɔmɔ go̱o̱r kɔnɛ canɛ na wɛn puɔ̱nydan ɛ jɛn bi lɛny ɛnɔ. Bi rɔ lɛl ram a di̱n jɛn nɔ guic nan jɛ bi pɛn kɛ pɛth kä bi tik du bɛ tik kɛ kuɔk wala gua̱ŋ. Naath rul cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nyir kä ca ram a gɔaa nhɔk ca ma gɔaa nhɔk. Ca go̱o̱r kɛ pɛth bi luny piny. Gɔaa ni wä dunh ɛ jɔk kɛn ji̱ ignore. Reason amɛ ci mi lät kɔn a jɛ kä rɔɔdan ɛnɛ mi lar ɛ Bible ɛ wä thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Ca i̱ lar kɛɛl nɛ mëë ku kɔn Doctrine of Salvation introduce ni nɛy tin bi wä ro̱o̱ nhial ba kɛ ji̱kni kɛ lɔ̱ŋ. Cikɛ bia nɛy ti ku show off ti ŋa̱ckɛ ciëmɛ tekɛ luaak Kuɔth bikɛ ba kɔ ji̱kni kɛ ti la ti ni kɛn dho̱rikiɛn ti la tɔc baŋ ti ciak luaak Kuɔth ti te yuaŋ kɔnä ti lɛnɛ ti jiɛk ti kɔnä jɛ kɔ ci Yecu lar jɔc. I̱ yuaŋ kɔnä kɛn lëër kɛ ma̱a̱th kɔnä ni kɛn bi tëë bikɛ ɣɔr rɛy kuäärä Kuɔth kiɛ nhiam kɛ yɛ. Ɛn tɛɛ kɛ thuɔ̱k dɔ̱ bä nɛy tin la guëë gɔaa gul kɛn nɛy la ti jɔk tɔ. Tɔ cia ti gua̱a̱ jɔny ni riɛl thi̱n kɛ Kuoth kɛn ɛ lar bä yɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛn ci naath yɛ kulɛ ŋi̱c inɔnɔ. Cɛ lar rot ram a ŋäcä mi latdä i̱ ɛn gatdä bä ɛ lat bä wi̱i̱ gatdä. Ɛ jɛn nɛmɛ mi wi̱i̱ duɔth jɔk ɛ ci naath jɛ bä ŋi̱c. Bi wee gua̱a̱th ni ji̱n kä ruat mɛ yɛn bia jek bi raan wee gua̱a̱th raan la ruat a cum ɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱th cɛ ku luar. But mi ti na kɔɔrä ti na wandä wec kɛn ni jɛ thi̱n tha̱a̱ŋ gua̱nhä. La cuak kacɛ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ciöök mi jiɛk bɛ lar example mi gua̱a̱thin. Ɛn tɛ mi ci ben luaak Kuɔth dɔ̱ŋ pay ji̱ bony wala ka̱n ji̱ ni bony. Ci Sabbath School cu lat kɛ cɛn kiɛl ca cu lar ŋi̱c ruac Kuɔth i̱ cu duth thin. Ci a luny jɔk ni ŋɛn ci raan luny jɔk bi tuk a gɔaa luaak Kuɔth a duth ni ji̱ nhial nɔ. Kɛ ti di kui̱ci nyuth jɔn kɛn dee nhial kui̱ci fundamental belief kui̱ci kath naŋ a kɛ tuk. Kɛl Sabbath School nhial bi cu wee ci ruac Kuɔth ŋa̱c bi tuɔɔk ni divine bi tuɔɔk ni AY bi wä nuɔɔk ni gospel ni ku. Cia luny jɔk ba ram mi a binɛ. Bɛ lɛɛny bɛ lɛɛny a gɔaa a mɛn a mɔ bɛ wä kä kath a mi kɛ duɔɔm a gɔaa. Mɛn gɔaa kä mi ci wee mi ci duɔth jɔk la gui̱ci la cua cuuth kɛ duɔɔm a gɔaa ba ram ci wä dɛɛr ɔnɔ. Ca rɔ kä thuŋ lath dɛɛr na so ba dhil gɛɛny a bi nyuur na kɔm na. Ba gui̱ny ni jɛ thi̱n kop a naar ɛlɛ kä duɔɔk kɛl a yɛt ni ti ŋuan a wä muc kɛl mi tɔt mi dee a kul a pith la naath a cua yɛr. Kɛ ɣöö ba cu lath nhial nɛnä ba cu guic thi̱n ba ci wi̱c jɛ ram a guɔ. Jɛn ma tënä kɛ pɛth bɛ dhil pɛn kɛ ɣöö dee ram a lo̱k wan jiɛŋ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n amɛ ram a tënä. I̱ lar kɛ ɣöö i̱ gɔaaɛ jɛn nɛ ma lo̱k kɛ ɣöö wan jiɛŋ kɛ ɣöö nɔ thilɛ ram ba kek gɔaa ba liam ŋäcɛ kɛ ruɔdä. Ɛ jɛn ɛmɛ ti yɛ nɛy ti ŋäc ŋuak kuan nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ci kɛ na nhɔk liak kɛ kɛ. Ɛ jɛn secret amɛ la kɛn a gak mi ci wee lat wä gɔk kɛn mi ci wee lat wä ci kɛ ti di lat mi ci wee lat wä ikɛ nɛy ti di lɛk ti di a fur cir ci kɛ na nhɔk reason wä ŋäc kɛ nɔdä. Ŋu di lɛk a cä ŋu lel yɛn ŋu a cap liŋ a na a cap jek lam a di̱i̱t ji̱n cu a lat di bi kɛk ti wee ŋu a kɛ reason tɔtɔna. Kɛ wä run ba kɛ yar kɛ ŋuan di dek kɛ thin a kɛ duth jɔk kɛ nɔnɔ. Ji̱n mi ci ŋi̱c bi ni kɛ biɛ du a jɛn secret kɛ nɛy dial ti ŋäc kɛ ŋuan reason dɔ diɛn ci kɔn a nyɔɔp a them rɛy tekɛ ran mi guic kɔn naath ɛ pic a guic ran. Guic nɛy ti ŋäc ŋuak ɛn tɛ. Mi dee jɛ la testimony dɛ di jɛ can ɛ lɔŋ cu jɛ lɔŋ ci dieth kɛ liw rɔm jɛ dhɔr dɔŋ cɛm jɛ jɛ kɛ lɔŋ gɔrɛ kɛ nɛk bɔthɛ. Ɛ jɛ nɛ kuul ɛ guay nɔ kɛ jɛ kɛ jɛ nɛ kuul ɛ bom kɛ jɛ ci kɔr jɔ di nɛn. Mi yɛn ruac yɛn mi nyal di go̱o̱r ɔ bi kuën kä gua̱a̱r dɛl ti ŋa̱c kɛ ŋuak ɛn tɛ. Ti dee ran kɛ go̱o̱r la ciek kɛ kɛn gua̱a̱r di can ti cuc ti cɛŋ kɛ jɛ ti thot ti kɔŋ ti tëëdɛ kɛn gua̱a̱r tɔ ti ɣa̱lɛ ti ci dɔth jɔk rɛy tëëkä. Kɛn nɛy ti bom bom nɛy diaal riaŋ riaŋ ci ɣöö la kɛn jiɛk. Kɛn a tekɛ pɛl ŋäcä ŋuan a duŋ ni wä la tëë kɛ diw kɛn kɛ rit kɛ situation mi bikɛ ku la ŋi̱eec kɛ knowledge mi guɔ. La tini kɛn kɛ pɛl thok pɛl ruac pɛl gɔɔykä duŋ ni wä la ni mɛ a diw ko̱o̱t ci kɔn kɛ lat di ni mi tuɔk kɔn kɛ ŋuan a ti gua̱a̱ duɔrä bɛ rua̱a̱ diw. Ci cɛŋ ni wä ni mi ci kɔn tuɔk ni kɛ dieth kɔ ram ci ŋi̱i̱c di ni kɛ gɔl. Bä gua̱a̱ duŋ ni wä bä rua̱a̱ bä di bä wiaa jɔɔc bä wiaa kek ɛ ram mɛ. Kɛn dieth kɛ jɛ ŋi̱eec kɛn a ciŋ kɛɛl kɛ dieth kɛ a jɛ la rɛk mɛn tetɛ bä ram ci cuth kɛ tëk cuc kä. Bɛ gua̱a̱ cɛn kɛɛl ruac a jɔak. Ci Baibul a lar bä itɛ mi jiɛk. Jɛn bɛ guur a lam a gua̱a̱. Koci Baibul wetdɛ bia cieŋ kɛ jɛ luac run ba mer kun a puc. Ram mi thɛl testimony mi jiɛk ŋu kua lɔ puc ɛnɔ. Cuɔcɛ meth kua lɔ kɔk kɛ jɛ mɛn meth kua lɔ bum kɛ jɛ. Rɔ nhial mi guic yɛn ɛn tɛ mi cɛ la ca bi wun a ji̱ riŋ ni ti dit dial. Ji̱ riŋ ni ti dit dial ji̱ cunyä dial ni ti duth jɔk kɛn dial kɛn ni ti bi wun rɔ nhial ni ti bɛc bɛc ti lɔŋ. Ɛ kɛn ti bi wun ni ti ŋuan ti lɛl ɛn ŋɛn dee riɛt Yecu dan cup lɔc ran mɛ cɛ wee bä bom a tet ɛlɔŋ wee bä ram riŋ ni ŋɔ cin kuäärä kuɔth. Mɛ ci Yecu lar bum mɛ tet tɛ woo din tɛ. Tëë mi la wi̱i̱ a bum mi ci raan riaŋ ci raan wi̱i̱ a te kiɛɛl kɛ kuoth ci raan wi̱i̱ a te cuk ni kɛ raan la wi̱i̱ a lät ni ti jiɛk mi cɛ riaŋ. Ɛlɔŋ di̱i̱t ni cɛn ɛlɔŋ wi̱i̱ kä kuɔr. Tɛŋ ni wä ba lan ti jiɛk ɛn ni mi a Kuoth ŋɛɛth ji̱ kɛ jɛ mɔnɔ. Kɛ wä ni lat kɔn ɛ di ji̱ ruacdan cɛ kɔn pen ni wä banɛ guɔ̱ŋ. Ku mi ci Kuoth ŋɛth kɛ jɛ kɛ kɔr kä mi ci pass thin a tëkä mɛ ya ci gua. Ba lat kɛn wä dee cu wä gɔl kɛ ci wä jiɛn kɛ jɛ. A thɛl jɛ kui̱ rɛndɛ. Gaat mɛr kɛm ti ŋuan ti dap kɛ gɔmi. Mi ci raan kä guic kɛ duaar alɔŋ kɛ wä kuic kɛn cuɔc kuic kɛn buɔth kuic kɛn ko̱r mɛ ruany kiɛn bɔ. Mɛ nɔ ŋɔ ŋɔ. But mi ci gat Gambɛl ɛn tɛ mi ci pith ɛ Gambɛl la buɔth a nɛk la rɔ go̱r duɔp rɔ jɛ kuɛn kɛ jɛ. La ja piɛm kɛ ki jɛ buma. Ŋi̱cɛ ko̱r ŋɛɛny lɔcdɛ kɛ wä cɛ kɛ ŋi̱c. Ɛ jɛn tëkɛ nɔmɔnä wee wä di̱t ruun bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱ kɛ ram mi ŋi̱c gua̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ wä cɛ ji̱n rɔ gua̱r ɛmɛnä bɛ kɛp ni jɛ mi ciɛn ɛ bi kɛp bɛ dɔ̱ŋ kɛ can mi ciɛn ɛ bi lat ɛ bum dhɔr a bɛ cuuc ɛn bɛ dhɔr a gɛr. Ɛ jɛn bi kulɛ jɛk lath rɔ duel gɔ̱rä kɛ wä cuuc kɛn kɛ wä jɛ la go̱rä bɛ bɛ rɔ. So cuɔc a kɛɛl mɛ go̱rä raan ji̱ tëkädɛ mi ti̱i̱ rɛy tëkä cuc kä bi jek ɛn tɛ ŋi̱c ji̱ ŋuak kä ŋuɛn ji̱n kä nɛy rɛy. Jiɛk to a la cɛɛr in tɛ a la guic yɛ. A cɛ in dee tëk jiɛk ɛnɔ kä bɛ rɔ jiɛk in tɛ ci ti jiɛk lät. But mi thilɛ jɛ ji̱ tëkä do go̱o̱rä in dee Kuoth thi̱i̱ kɛ jɛ kɛ wä dee lät kɛ jɛ ɛnɔ. Cɛ ŋä kɛ duɔɔp mi bia testimony mi ba kulɛ lat ruun ɛnɔ ɛn Kuoth. Ɛ wä ciɛ cɛ ŋä nɛnɔ. Jɛ ruacɛ ma lat kunɛ duɔɔp kɛɛl mi gɔm luɔ̱ŋ ma ɛ cuɔc. Kua can kua duɔth jɔk kua ciɛn jiɛk mi ci riet kä. Bi buɔm a kɛl mi ci raan a bä gɔl a duɔɔk kɛl mi wan kɛ tëk kɛ a jɛn pɛɛri tëk. Iruun cäŋ bi gɔɔy cu bin kɛ jɔk bɛ cua jɛn gɔɔy ko̱o̱r a wä kɛn jal a dui̱ muɔ̱n. Thilɛ mi gɔaa mi jɛ kɛ thilɛ ŋɔ thilɛ cuɔc. Thilɛ mi bɛc bɛc thilɛ ŋɔ so ku la thuɔk bɔ. Ikɔn icuuc kɛ nhiam bi gɔɔy cu bin kɛ jɔk. Yɛn wi̱i̱ tuɔk a gɔɔy wee ben a jiɛk bɛ i̱ bi luɔc kɛ zero. Luɔc kɛ zero ka thara. Gɔaa nɔ tuɔk jɛ stem te jɔak ci bi la luny thin a cuac ɛmɛn bi cuac ɛn wädu. Tɛ gɔaa nɔ yɛn dee tuɔk a jɛn kɛ jɛ la secret kɛ thuɔk. Ciɛ kɛ kɛ nin ŋuɛn a dee thin ŋuan. Tɛ jiɛk kɛn a lɔŋ lɛt kɛn ti ŋa̱r ko̱r go̱r nyɛ tuar. La ben kɔk a war kin ŋuan kin a dhiec kin barɔ. Tɔ̱ dee ca ji̱n kɛ ram yɛ te duel gɔɔdɛ nɛ dee tɔɔr nyin kɛ. Wal dee luɔk ni ci mani kɛ wal dee gua̱a̱r ɔ kɔɔth mi dɔ̱ŋ wal dee lan mi dɔ̱diɛn kɛ jɛ kua dee rial a tek dee kä dee kä kul lat nyin kɛ. Kä bia jek ni dial a cuc wal ŋo̱o̱ŋo̱ thilɛ ni ca̱r ram wä dee koŋ rɔ bi̱i̱ni ti ŋuan wee kä lɛl ŋo̱. Kä ti ni wi̱dɛ kä mɛn ti thin so mɛ la na rɔm lo̱c ko bi te cuk ni ko ɛ cuɔc kua ciaŋ jɛ kua can kua rɛc. Kä nɛy ti dial te cuc gɔw kä kä pɛl kɛn ɛn tɛ kä kɛ nɛy ti gɔw ɛn tɛ. Kɛ wä la kɛn a cuth kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ gɔaa kɛn a i̱ di pal Kuoth kɛ kɛn a i̱ rɛl rɔɔd inɛ kɛ. Secret a jɛn nɔmɔ nɛ kɛ ŋu dee ran lar ci ruac dan thɔk. Mal.